Action. Siyo nigada, Uhisodi Jisdu aya, nole hia usdi goweli agwaduli agigoliyedi kohi iga. Dihnawo Disvdi Asiladvi dudoa, nole hia Dihnawo Disvdi Asiladv ahani. Adalonige asano. Uwodige usgolv ahnawo. Sgwala ade usgosdi asano. Ganvhida sagonige asano. Ade asulo. Uwodige usgolv uhageda ahnawo. Junkilosdi nigalsdiha. Askuniga a jalagi gvdi. Nole hia uneg gawonihisdi goweli ahani. Dihnawo Disvdi Asiladvi. Dihnawo, it's clothes. Disvdi, they hang flexible. Nole asiladvi would be a wire or a line. The clothesline dudo hia kanoheda. Hawa, askuniga a. Sgi.